Kah? Okey. Hai semua, hai guys. Baru hari ini saya terbuat balik apa ini video saya. Minta maaf ya, sebab kan itu hari saya cakap saya akan buat apa itu video seterusnya, tetapi ada masalah-masalah yang tertentu seperti yang kita tidak ingini lah berlaku. So, sebab itu saya tidak dapat buat apa-apa, buat masa beberapa minggu. Yalah, macam tu. Tapi apapun, saya teruskan juga, biarpun beberapa minit saja mungkin kali kah, ataupun memanjang lagi saya cakap begitu. Biasalah, kalau saya yang bercakap, tidak akan putus-putus punya bercakap. Tapi okey, bulan 12 ni terlampau sajuk kan, macam yang kita ni kalau di negeri orang putih bilang salju lah, sebab kan nda lama lagi Christmas. Tapi memandangkan PKP ni macam ada PKP kita ni, Christmas pun macam layu saja, macam nda tahulah, macam yang tidak bersemangat begitu apa semua, tapi ada juga rumah orang yang bersemangat lah. Awal-awal lagi sudah pasang pokok Christmas apa semua. Tapi rumah saya belum ada apa-apa lagi, oh. Sebab, apa nama, semua orang pun sibuk, belum yang apa, bukan, belum lagi terpasang apa segala. Mungkin ada pasang kah, tidak pasang kah, saya pun tidak tahu lah ini tahun. Sebab kamu tahu juga lah kan kenapa, sebab semua pun cakap pasal PKP ja. Lepas tu mungkin ada choir, tiada choir begitu, tapi kita belum tahu lagi kan macam mana. Tapi apapun, kita teruskan saja tiap-tiap hari apa yang kita, apa nama, apa yang kita buat lah. Sebab kalau mau ikutkan hati betul kan pasal PKP saja, tu PKP tidak akan putus-putus itu sampai bila-bila. Sebab itu corona pun bilang dorang itu corona, itu virus semua tu nda pandai lari. Memang ada di sedia sudah di sana. Cuma kita saja yang kena jaga diri lah. Kalau boleh elakkan daripada banyak orang, lepas tu ya macam, yalah, biasalah macam yang orang semua kasi taruh di macam tu, yang si SOP dia bilang tu, peraturan dia. Kamu pun sendiri tahu juga tu apa tu, semua yang peraturan-peraturan dia yang nda boleh dekat orang lah, apalah semua-semua. Itu sajalah mau dikasi elak. Tapi apapun, yang penting kita semua pun sehat-sehat lah. Kalau ada sakit kah apa kah, semua pun, pigi jumpa doktor sajalah yang macam, kalau yang teruk sudah betul-betul. Tapi kalau tidak teruk betul-betul, nda payahlah pigi. Sebab kau tahulah sekarang ni, benda sikit pun boleh jadi anu sudah, boleh jadi corona semua segala penyakit. Okey. Tapi sebelum itu, sepatutnya saya akan cakap dari permulaan dia, kamu orang semua sehat kah, tidak kah apa, sudah kan tadi saya cakap, tapi inda tahu lah kalau ada saya cakap kah tiada, tapi saya akan cakap balik. Harap-harap kamu semua orang sehat di luar sana lah, dan akan meneruskan seperti biasa, begitu. Biarpun ada corona kah, apa kah, itu tidak akan tu menghalang saja tu orang buat kerja apa semua tu. Memang pun kita akan berhati-hati, tapi masalahnya kalau kita teruskan saja apa itu semua, memang tidak akan dapat makan punya, tidak dapat cari rezeki punya kalau ikutkan itu saja yang dalam, apa, dalam kita punya hari-hari, harian kita. Okey. Saya pun di dalam rumah saja, dalam bilik saja, ajar budak kecil, ada ajar anak-anak sajalah yang apa cikgu bagi semua, belajar apa semua, begitu. Tapi, kalau sesiapa yang ada bermurah hati tu, macam seperti biasa, kamu lawat-lawatlah orang yang di rumah amal dan bantulah dorang, sentiasalah apa, sentiasalah membantu yang orang-orang susah, orang susah-susah lah. Bukan orang yang rumah amal saja. Yang mana kamu rasa kamu nampak susah, kamu ada, yang ada kamu punya, bagi. Kalau tiada mampu, tidak payah. Yang penting ikhlas bah tu. Tidak dipaksa-paksa lah. Okey. Apa lagi ya saya mau cakap, sebab kita ni bilang cakap sikit-sikit saja, tapi mau 4 minit sudah saya cakap. Sebab saya mau kasih saja, sebab supaya saya punya YouTube pun, apa, ada konten dia, biarpun pendek-pendek bercakap pun okey lah kan. Bilang, "Apalah tu dia cakap?" Dia bilang, "Ah, tiada, kita ni cakap-cakap yang ikhlas lah, yang original punya cakap. Takkanlah mau ikut-ikut orang lain yang mau ada konten yang bagus-bagus saja baru mau buat kan." Okey. Yang penting ini pun original sudah, sebab saya sendiri yang bercakap, bukan orang lain yang bercakap, bukan saya ambil orang punya konten, saya pi cut kah, saya pergi saya edit kah, apa semua, tidak. Ini untuk saya saja. Kalau saya edit pun untuk saya, saya punya muka betul-betul, saya yang bercakap sendiri betul-betul. Tiada orang yang saya tiru-tiru apa semua. Memang itulah saya. Okey. Habis saya tau saya yang orang-orang yang famous pun, dia orang pun akan bercakap buat yang original, dia bilang. Tak payah ikut-ikut orang. Yalah, yang orang sudah beribu-ribu sudah subscriber semua, penonton dia semua sudah, yang menonton dia semua pun, dorang setakat duduk cakap saja pun ada. Ah, begitu. Tapi kalau saya tidaklah, mungkin kekurangan juga saya, apa, sebab saya punya thumbnail ni kurang sangat-sangat, orang pun tidak akan berminat nampak dengan apa yang ada. Tapi yang penting saya akan isi saja saya punya YouTube konten supaya ada, okey? Okey, harap-harap kamu orang di luar sana semua cun, semua mantap, semua pun bagus saja semua. Okey, kita akan jumpa lagi, buat lagi yang lain, lain kali ataupun minggu hadapan kah, ataupun saya tidak akan tau. Jelas saya buat konten, tapi tidak akan bilang habis bulan lah, sebab tidak boleh juga. Mesti buat konten juga kan. So, okey. Kita akan jumpa lagi. Harap-harap kamu semua pun sehat-sehat di luar. Jangan lupa subscribe, like dan share. Komen lah, "Hai Suzy," bilang, okey. Saya pun akan hai sama kamu orang juga. Tapi tolonglah, yang subscriber lain tu kan, bila saya tengok, kamu subscribe lah betul-betul. Sebab saya subscribe betul-betul tau. Dorang minta minit lah, dorang minta screenshot lah, apalah tu. Tapi kalau tidak juga betul-betul dorang pergi subscribe saya dengan jujur kah apa kah, saya betul-betul tengok tau. Saya kasih dorang tu screenshot apa semua, segala semua lagi. Tapi bila saya tengok, saya sudah subscribe orang sudah beribu sudah. Tapi bila saya tengok saya punya subscribe baru saja 600 lebih. Sebab saya tidak tau ada yang betul kah, ada yang betul pigi subscribe saya, ada juga yang tidak betul. Kalau yang pigi subscribe, dia pigi tengok gitu saja kali. "Ah, mungkin ini orang bukan ada subscribe saya," dia bilang. Tapi kalau saya, saya akan buat betul-betul, saya ikut itu dia punya apa semua, dia punya apa, biarpun saya tidak kasih tengok minit ke apa semua, tapi kalau dia bilang dia minta screenshot, saya kasih screenshot bah. Tapi ndak tau lah, mengkali itu orang punya apa kan. So siapa-siapa yang jujur tu, okey, akan masuk dalam saya punya, jadi friend list saya lah dalam YouTube saya, okey. Tengok, tadi saya cakap mau bye-bye, bye-bye sudah, tapi sekarang banyak lagi saya cakap. Okey, yang paling last lah. Okey, tolonglah subscribe, like dan komen. Kalau kamu orang suka, tidak suka, yang penting kamu, apa, limpas-limpas kah, tengok-tengok kah, pigi silik-silik kah, bilang macam tu kah, kamu silik tu macam mana, mana ada tanak wagu, ada kah tu sumandak kah, apa gitu. Ya, yang penting kamu orang tengok lah. Okey, yang penting kamu orang tengok, okey? Thank you.